Đəmwëđənia đobəlano nimra 2. Apia. Apia. Ŋaiña ŋanṯa đinglisi, the fall season or autumn. Nəŋobəđe ini enen nəŋətwođe taltal nəŋəbarđaṯe ŋaiña yellow. Orn Ubwaŋəno na wasen gəlëɽəŋu Aicəŋarođ, lënəŋulu lafo lumađeṯa ñoman nəñoman eñen na lafo laɽaŋađaṯa đuli nano na ŋəmaṯara nano. Đuli na ŋəmaṯara ndrəŋ na ropa. Ropa riri ṯalaṯa ṯa ŋwande itəlia ŋaməlu gəređa məldin. Orn waliŋənda gaɽe lakərđo eđa ŋgiṯu leđa ildi ləgakərđia ləsini aŋanpi ndə gaɽe ŋen ŋafo ano. Orn iloman ildi Rəmwa rëđəniau ëđəñëđəñin raɽo ŋəñaɽođ raɽəŋeiđia. Ndə agaṯa ŋen ŋaɽo ŋəñaɽođ walla ŋaɽo ŋəñagođ, ŋen ŋəbaŋeiđia ŋen ṯa ŋen ŋwaiña ratəl walla Rəmwa rwaiña raɽo ŋəñaɽođ. Ŋawa nəŋobəđialo ŋapalo nəŋorndəjaice nəṯa rum, rum iwuri imaṯaŋ yəwëṯi ṯa nəṯa ṯa rum, nəṯa ŋen ŋanṯa cum ṯa rum. Na ebarlda isi yuruwu naiyən nḏogaɽa yuruwəṯa enbano. Na ŋawa nəŋəndre igi nano igi guməla gaicəndəŋu fər nəŋarəmaṯe nḏamwage. Na Ubwaŋəno na Aicəŋarođ wasen gəlëɽəŋu ldətwođe alo lijəla pređ orn nəŋəmëɽria nəŋəɽəđame lënəŋulu. Ŋen ŋanṯa igi egen alo ṯuləmbe ŋaiña ŋatwođau nəŋobəđe nəŋəmaɽəđaiđia alo ŋəndəpwa rəmanəŋe. Na ŋen ŋati ala.